Mana yang menelpon semalam nih yang bejanji? Kada datang. Iya kan aku kirim. Ayo aku hendak hauran setumat lah. Eh, bau-bau tukang. Ikam yang ku telepon semalam tuh kah? Nggih. Oh. Iya yang semalam tuh. Ikam tuh ngecat. Tukang cat, nggih. Oh, pas aja bang, ku chat kada membalas. Makanya aku telepon. Sakit banar. Ikam sudah profesional dalam menggawi lah. Oh, sudah profesional, pro. Pro lah. Aku kaya ini ada rumah tuh nah, cuma belum becat. Nya kada bekota, kada mau becat. Biniku isuk ulang tahun, jadi aku handak memberi door prize gasan inya supaya inya takajut. Aku nih mancat. Eh, ikam tuh mencatakan rumahnya. Rumah ikam. Rumahku sekaligus biniku, gasan anakku. Waduh. Kawa lah ikam lah. Kawa. Profesional kalu dah. Profesional dong. Nah, gedung napa haja sudah ikam cat? Candi. Candi semalam dong dong. Candi ikam cat? Iih. Umai ya lah. Candi itu pada batu wara. Oh, salah. Berarti aku salah ngomong. Oh, salah ngomong lah. Semalaman kawa lah. Semalaman kawa. Jadi isuk, isuk pagi biniku ulang tahun. Iya. Harus tuntung. Harus tuntung. Nang cocok warnanya apa nah? Gasan biniku nih supaya suasana hatinya tenang. Warna habang kaya bajuku kada hendak kalu ikam. Apa MU? Oh, parah aku MU. Habang nih MU. Warna biru nah, biru. Biru, wah biru pas ketenangan air pantai. Pantai Kuta Bali banyak bule-bule, susu bejemur. Sebenarnya lah. Biru. Oh, maka kepikir aku lah. Biru lah. Iya. Malam ini pagi harus tuntung. Pagi, pagi. Subuh. Isuk hari apa isuk? Besok Jumat. Nah, pas. Nah, pas aja, Bang. Ya kalah. Nggih. Awas kada tuntung ikam lah. Masalah dana kena gampang. Bila sesuai lawan harapan bagana. Tanang aja. Bah. Kadada meleset sedikit pun catnya. Wah. Kemana-mana. Oh, bujuran lah. Bujuran. Awas kam bila titik lah. Nggih. Anu catnya sekaleng aja aku bari, harus cukup tuh. Mereknya apa? Kada boleh sambatan merek? Kada boleh sambatan merek. Oh, kada boleh. Ayolah. Iya. Kita salaman. Bebau tukang. Eh, waalaikumsalam. Assalamualaikum. Gimana bapak? Ampun nang. Aduh, eh, untung. Eh, Pak. Bebau. Eh, Pak, sudah selesai? Sudah, Pak. Aman. Aman. Keluhan dalam mencat ada? Paling maampalas kerikil-kerikilnya sedikit. Oh, iyalah. Mana ini hasilnya? Ini, Bang, hasilnya. Ini, Nggih. ini hasilnya. Jadi kadada tidur-tidur sedikit, kadada muncrat-muncrat, kadada. Janjinya warna apa? Warna biru. Biru. Iya. Biru. Nggih. B I R U. Ya biru. Biru ini. Biru. Astagfirullah. Ini H I J A U, hijau. Ngaras biru, Pak. Ulun profesional 15 tahun sudah mancat. Astaga, berarti klien-klien tuh bungul berataan, klien ikam 15 tahun tuh. Nih, biru. Biru. Astaga. Takut ini siapa aja? Hijau. Urang tuha menyambat biru. Langit kada baawan biru. Aduh. Ini warna biru. Butuh hijau, itu hijau. Mau pang butuh biru, itu tekapit. Ini warnanya. Astagfirullah. Ayo Pak, katuju Persib lah. Jadi mancat rumah warna biru. Katuju biru. Persib kawan. Iya Persib kira-kira. Ay. Astagfirullah, dunia, dunia. Nih warna apa? Biru. Biru. Nih. Biru. Emang rasa? Astagfirullahaladzim. Nah, nih, nih, nih warnanya, Pak. Hijau. Ini warnanya, Pak. Hijau. Astaga, bungul. Ini biru, ini hijau. Kada sekolahnya bapak nih. Kada sekolah sampai. Ini kantornya urusan anu aja nih, warisan aja saku nih. Baku baikam aja kita nah. Ini, aduh. Biru. Ini berapa tadi? Hijau. Gajinya berapa? Biru. Ini nah, ini hijau. Ini biru. Astaga, kaya ini nih bangkrut Indonesia. Bila anu kena aku catakan warna hijau biasa. Ini biru sudah. Iya, aduh. Ini sudah hijau, apa lagi dicat? Biru. Ah, mau kah? Mau suruh ke sana lah. Nyerah kan? Kita kena biru. Oh, ini habang aja, aku tahu habang. Aduh. Ya bapak tuh kan tadi handak hijau. Katuju Persib pang bapak. Kira aku JLC. Aku menang tadi JLC. Tadi biru.